Paite Laipau Saipawl, chia ei pau a i gen, Paite Literature Society in a program ana kibawl pen i biak Pathian in a hoihtak in musak a, tuni in a hiai zah tuni a i kingah ta a, kuan lellel i om lai a kipahhuai sa. A masa in a vaidawnna om ding, om lai thou leleng, tuni in a conductor hihna zal in kha, Paite Literature Society vaipo lamte leh BOD banah member te sik leh tang in paikhawmte hi conductor hihna zal in a kon na vaidawn chih taklam khut ka hon lik ahi. Tuni a Reverend Nenglian Vualnam pan a thumna nei din i sam ngal hi. Zan leh tuni leh tangtawn a kidang ngeilou namte bawl a, pau leh laigelh dante khawng pia a, na thupina sulang zel Pathian, tuni a Paite pau laigelh dan kisinsakna orientation chi khat PLS makaihna a gel thei, sai thei dia na hehpihna tang a, tha tampi kisakkholhnate zaw i hih nung a, a hun leh a mun a hon pi khawm ta na hih manin na min phat in na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Hiai hun kote na khut hat a hong kilan in, thupina min leh na tengteng nang hon pian Toupa Jesu min in na kiang kong thum ahi. Amen. Vaidawnna leh pahtawina pitu ding Pu S Lallianmang, Secretary PLS a zahtakhuai i sam hi. A ging tengteng in gen nei vek lou in, gen nei a ging chiang in a kithuzakna chi khat a suak ahi. Pau leh lai, huai kithuzaknate lak a khat ahi hi. Pau mung tampi hi khollou ding hi. Himahleh hong dawn a hong katkhiat chiang in a khangtou leh a hausa a suak hi. Hinna nei bel ahi hial kei mahleh a tangtang a kikhengkheng khat ahi hi. Awlawl in kiamkik in beimang thei a, awlawl a khangtou in buching leh piching leng a suak thei veve hi. Huai buchinsak leh pichinsak i tup pen leh i phak chiam ahi gige hi. A hiai vaisakna pichingsaktu Pu T Singneng thupi taka pahtawi phu ngoihngoih hi'n i thei a, hi'n kei leng ka thei a, amah i pahtawi theihna sangpen pe dia kisa. Huaiziak a ka din toh kituahna amah leng hong paitou dia sam mai ka hi ahi. A masapen in a i usher te a kiman ua leh hong pai vel la, Thangsuah Puan i batsak masa di. Amah PLS a dia Thangsuahte lak a khat ahi hi. Pau leh lai a a siam pen, a thei pen ahi khol kei maithei, himahleh pau dik pau hoih zat ding a lunggulh mahmah a, huai din leng hon deihsak mahmah hi. Huaiziakin hiai bang program buching eng thei ahi a, Thangsuah mah ahi chi in a, Thangsuah Puan masa in a batsak ding ahi. A nihna in a tukpak i pe dek a, pi leh pute hun lai a kipan in pahtawi tuak leh pahtawi phu mite kiang ah hiai tukpak kipia hi. Tukpak bah mite pen mi thupi, sampi man zoute, gal zoute, galmante leh thangsuahte, thangsuah zoute kiang kia kipia ahi. Huai bang hi phalou ten a bah ua a khim chiang un amau a ding in zahlakna ahi hi. Tukpak ah va phual mul i ngaihna leh i thupi ngaih mahmah va phual mul a tel a, a kiang ah sawnsan, ser bang khopai koi, kelmul a kipan a kibawl, tun bel kelmul a remchal lou ziakin khausan i zang ahi, huchiin a paklom toh ahi. A thumna ding in a Pu President leng ding tou hen la. Pahtawina laipek, pahtawina laipi, memento. Phawkzelna ding, cheptehna ding leng hi, lungtang tawng a pan a pawtkhia kipahthugenna. Hun hong pai zel ding a leng phawkkik theihna ding in a memento, Pu President in a hon sim khe dia, huchiin piaksak dia, huai kha tuni a pahtawina hun a i hun zat di dan ahi. Kei zoh chiang a Pu Singneng in a thugen hon sunzom dia, huaiziak a den a lai hong kihawm kha, ama thugen dite advance deuh hong kihawm ahi. Pau leh Laigelhdan Orientation, organized by Paite Literature Society, Paite Laisai Pawl. Pahtawina laipi. Pu Singneng lim a tuang a, a nuai hichiin a kigelh ahi. Pu T Singneng in sesum za tam toh, Pau leh Laigelhdan Orientation giabang a zun, zata lungtai lawmlawm. Para nihna, nang toh tan bangkim ding sianin siam henla, phungching kum sawt tang bang dam dingin sianin lum bang sung hen aw. Sign, S. Lallianmang, Secretary, Paite Literature Society. Sign, Lalthanghlun Guite, President, Paite Laisai Pawl. December ni 14, 2024. Tuni a orientation ah i zatna di tengteng, honorarium, i kit te, a kiprint te, i lai te, bangteng, i hawlkhel man te, bangteng a din kha Pu Singneng in lak nih in a hon sponsor a. A daih kei leh la sung kuah lai ka hi, chiin a hon lak a. Ka meeting te un na sa nekna di hong la ua, hon chi a. La nawn hel lou di. Pu Neng, tuni a non kuah leh la nawn lou di ka hi uh chi. A kham a kham ngai hi a la, phatuam ngai hi. Hichibang Literature Society in ka mu hi ka kipak ua. Kipak lou tel ahi a. Sakhisa hong present kou sungkuan bangin leh amah kipat sakhisa nei ka hi uh. I literature sepna hi hon kipahpih luat, jan pahtawi hichi toh kon pahtawi thei uh hiai teng ahi a, hiai pahtawina laipi amah kiang ka hon pe dia, huchiin kei hun zaw hi di. Kipak huai ka sa, tuni a hichibang a non pahtawi. A tungin a hong ka nial si mah, ka ngaihtuah thakthak chiangin a, innkuan ka ngaihtuah chiang hichibang a pahtawina, hei choi, i hih theih tho, hih theih, Pathian malsawmna i tong tho a, ka chi a, kon hih thak uh ahi a, a tungin kha, hih theih lou din ka va gen, himahleh tun, ka ngaihtuah thakthak chiangin a, hilou theilou ahi ka ngaihtuah te ka kon kan ka gen ua. Pau hi a dik kei lou mahmah a. I ngaihtuah chiangin a program bawl ten kha hun kem tuh chi huai, hun kem tuh kem khin ta. Past tense a ka ya, hun kem tuh di chi di ya. Hiai mi tengin hiai sa tengin kha zang ta leh hoih dia. Hun kem tuh kem khin ta ka ya. Zana kem a tua hong tung di chih chiang a, future tense chih chiang a kha, hong tung di, hun kem tuh di chih a ka ya. Khuangpu, hong kichi maw, kuai khuang, khuangpu ding, khatai leh khuangpu ding chih di, ngeina khuangpu ding te chih di. Huaiziak a, i pau hi a dik a dik lou mai, khuangpu, chih chiang khuangpu ding, khatai leh khuangpu ding chih di, ngeina khuangpu ding te chih di, thumong phak chiang a. Huai chiang a, pi tuh chih leh, pi tuh ding chih di. Cross patu leh, cross patu ding chih di, a puak taktak cross patu di, a puak mah cross patu hi nei te lou. Huaiziak a PTC, PNC dam sawt hen chih kha, hinna neilou dam sawt theilou ziakin a, ma sawn zel len ka chi a ka phuah hi sang kha ta kual, PTC president ka hih lai a. Hiai tengin ka zou di ka kipak e. Paite pau, i chi hiam a, Paite lai pau tup leh ngim toh kisai seminar, i chi hiam a, thugenna hun zang dingin a, a zahtak huai Pu Pauzagin Tonsing, i sam ahi. Mi a hong din peuhmah chiangin a, kipahpihna langsak leh. I chi ahi. Aman a, hun hon zat zoh chiangin a, kikupkhawmna in hon zui ding a huai, ken hon puang nawn di ka hi. Tuni hun hoihtak Pathian in hon pia, kipahhuai ka sa. Kei hon lak di Paite lai pau tup leh ngim policy ahi a. Minute 30 hon pia, minute 30 zat sawm lou ka hi. Minute 15 in ka zou deuh ka chi sim a. Kei a theihna om hi tuan lou in a, hiai a panelist te om ua, amau muanna toh in a ka hon la dia. Slide li khong a zoh di ka chih sim leh, den in a panelist ten hon sim khiak thoh mai non chih ziak kon sim khiak thoh dia. Huchi lou a chu hun bil hi a ma zoh cha zoh sawm ka hi a. A bu a len a tawi di ua, spelling mistake hun khop om ziakin a, hiai pen ken kon sim hi diam, kituam che kom khamai thei. A thu kituam mi tuak lou de hi. I Paite lai pau policy den che gen suk chen a nung lama i chian khat a hong om dia. Policy le guidelines chih dan deuh te lak i confuse uh om mahmah in ka thei a. Policy hiai chen i tup leh ngim broadly a kha a policy huai kha ahi a. I tampi te'n a i mistake uh kha policy toh i guide kal kha confuse kha maw. Huai ahi a. Ka hon sim suk dia. Pulakna. A masapen in Paite lai pau, literature toh kisai genna ding a Paite kichi kuate ahi a, a pau bang pau zangte hi uh hiam chih theihchet phot poimoh hi. Khotuam dungzui in pau tuam, pau kawi leh pau tang om a, tua toh kiton in thil min leh thumal loh dan bang leh tualpau, dialect, language lona dialect maw. Dungzui in kituam neuhneuh a om hi. Hiai tualpau tuamtuamte zangte kigawmna Paite ahi. Tualpau i chihte Paite dan bukpi tuna zalam kai zual leh tua pen a om lou in ka thei sim a, hilele, a dang khong kigelh sek a, introduction a maw Paite kuate a chih. Leh Paite customary law a hiai te ahi a, bukpi pau chih. Huan a dapzar. Maw. Khothak pau, lamzang pau, lousau pau, ngennung pau, teizang pau, tedim pau, tuichiap pau, val pau leh khat kon behlap lamka pau. Lam tuai pau kha mix gawp ta maw. I pau kha ki mix gawp in chin. Hiai Paite sunga pau, hiai Paite sunga paute khantouhna leh lai pau in hunbi li in khen theih hi. A khatna ah Roman laimal i neih ma ua savun a laimal gelh leh laipian hun apan kum 1900 tan. Hunbi nihna ah kum 1900 apat kum 1940. A thumna 1940 apat 80. A hunbi lina kum 1980 apan tu chiang dong ina. Ahi a, hunbi khatna ah chiang zaw deuh in en le, hunbi khatna ah, hiai hunbi a record bangmah muh ding omlou, kia lou in kampau, khiak leh kam kisanga gensawn, tallel khong i laipau ana hi. Kam a kipas thoh maw. Tangthu bang leh gelh thoh a kinei lou in chin, hi pute na hon hilh uh. I pite khong, i kuate hon hilhsawn khong. Ahihkeileh thu leh, i history na tawm leh, kipas tawn thoh, verbal ana. Gelh thoh ana nei lou uh hi a, gelh thoh ana nei lou hi chih leh, i khenkhat in a kam thu mah a record om hilou in a, a ki tu chen chu ki record thoh i ta. Gelh thoh na na nei un chin huai kha savun, a hin chin savun tuah mang chih sek om maw. Gelh chu ana nei hi mai thei uh, chih kha muanmoh thu ahi a, ei pen kha. Nam lou hi. Dia hiai tan in a ki hak ke kan zou dia, dotna bang hiam khong a om leh, a dong dia man sau ahi. I senior taktak ahi ua. Ke naupang pen hon hihsak ua, ka chi dia, ka hi a. Ahihziak taktak, a taktak gam a mau kha, i a dot tham ching ngen om ahi uh. I heutute, mimal mal a saptou di. I chi a, a hong tu man ua, keisa fel zou a tunga kipahthu kon gen a hilele, kon pulak thak i mim lai di. Pu Doctor Arsanga, team leader hi a, hong ding hen la, Pu Reverend K Mangte, Pu John K Ngaite, huan a Pu M Nguldou Khop hi, khosik nei a chih ziakin hong hoh thei kei a. Hi, tuni'n a, a dam siang pah i deihsak ahi. Tuin a team leader in hun hon la ding a, amau zoh chiangin a, kei kong ding nawn di. Tuzing khovel hoihtak i muh theihna pa Pathian in a, hun manpha piak ziak amah tungah kipahthu i gen masa a. Heu tungen pai khawm ei a, a tuam a ki address se lou in, na vek un chi mai. Leh i resource person in a, a hon sim khe khin ta. Hiai hon sim khiakna apat in a, ngaihdan tampi na na nei uh ka gingta a. Huan a, sau lou chik kon gen dia, tua khit chiangin a, lawmte, panelist dangte'n gen nop a nei uleh amau leng hon gen leh, huai discussion kha sut zom ngal di chih dan ahi voi maw. Hiai, Pu Pauzagin Tonsing in a paper a hon present hi hoih ka sa mahmah a, tomchik hinapi in a kim takin kon se di. Brief taka kim takin a ni a, a ziak kha 1900 malam hun a picture hon lak a. 1900 apat a, 1940 hun sunga huai kha a hon lak khe nawn a. Huan a 1940 apat a, 1980 hun sunga hon lak khe nawn a. Amah te tuh a tou leh kikhangtou, developing, developed bel hi nailou, developing. Chia paitou, paitou in i literature, Paite literature kha hong paitou ei chih a chian mahmah a. Huan a 1980 apat a tutan chiang a i dinmun uh a lim kha, visualize theih tan in a hon gelh khia hi'n ka mu a. Denin a hon gen a man leng, Paite Literature Society Policy hilou ahi, a chih kha thudik ahi a. Tamtak ten hiai thei khial a. Paite Literature Society Policy hilou in a, Paite Laisai Pawl Policy, Paite Literature Policy, hiai pen kha i confuse kei le chih deihhuai ka sa mahmah. A ziak chu a society kia policy dan a ngaihtuahna mi tamtak in a neih khak ziakin a society kha tulai ngial technology sang ta, internet khong bang khong tam mai tak chiang in a, a Paite Literature Society pen policy dan a ngaihtuahna nei a, chia kha, a kap a kam mai chih bang om thei maw. A om chilou kei om thei. Leh huai man in a tua hiai a hon gelhte apat in a bang hiam, dot nop, gen nop, hiai a hon gen ngei leh ka theih khiak beh om ka chi, chih bel om thei. Huai kha ana kiging un la a mipi lam. Tua mai in a bang hiam lawmte'n a, tua ken kon gen. Ban a gen nop a nei uleh hun kon pe zual dia, saupi gen bel phal lou i chi di. Hiai lam a gen uh tam di cha maw. Hun nuam taka zat tou sawm i a, tun a, lawmte hong ding leh. Kei leh chibai buk ut ziakin kon ding dia, na vek un a chibai kon buk nuam ahi. Hiai a, Pu Pauzagin in a hon gelh khiak a, PTC laibu a, pa kei leh PNC laibu a, Pauzah Bukpi, Dapzal, Khothak, Lamzang, Lousau, Ngennung, Teizang, Tedim, Tuichiap chihte hiai a min min hon dohte kha, linguist te toh kikupna hi zagen uh ei chu. Bukpi pau. Tena i Pu Pauzagin tual pau hon gen kha. Colloquial i chi diam a, a tual a i pau pen kha. Language na chih tam lua tua Bukpi ten amau pau language hon chi ua, Tuichiap ten language hon chi ua, a tuamtuam a na chih chih uleh Paite pau hong mang di. Huaite kha a pau ching hilou in chin, hiai teng kigawm khawm Paite pau om ahi. Paite language na chih uleh hiaite kha dialect ahi, a awgin ahi, a chi ua. Huai tunia member hong pai khawm ten i chiamteh theih leh uthuai ka sa. A ziak chu tulai in a, gentehna din a, Naulak beh, for example, Mangte beh, ahihkeileh hiai beh, huai beh, kikhawm om ti ve. A Paite leh chi nawn nuam lou sim i diam chih chu ka thei khol kei. Huai lak kha Bukpi ten kha Bukpi pau hiam, Tuichiap ten Tuichiap pau hiam, Lamzang ten Lamzang hiam, a hon emphasize zuat khak ua, Paite pau na chih pen hon overshadow, hon nelhsiah khak di a lauhuai hi. Translation na bawl ua, Bible hiam, labu hiam na hon bawl ua, Paite pau na chih ngal leh, hiaite kha language ching lou hi ziakin dialect na chih lou hi, chih a hon gen khat uh ahi, kon gen nuam, ka kipak. Na vek un, Paite Laipau Saipawl heutu khat a na pang ngei ta hihna panelist hon guan uh, theihna nei leh hilou pi in, na vek un, Zion Rampa leh Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Paite Laipau na sem ding in, lawm leh vual heutu khenkhatte deihsakna a sar in, sawtpi mah full time in ka na kibawl kha. Secretary bang term li ka len a, ka lut tung akipan in, huai khit in president term nih ka len a, huai khit in vice president term khat ka len a, kum 21 vingveng post nen ka na om a. Huai leh a sawltak a na semtu ka hi pen mai kei chu. Orientation a mi ngiatzah kikhawm hi, Paite Literature Society in tekna kikhopna ding in a thupi pen leh lian pen leh hi a, lungsim mun khat pum in kalsuan kibang heutute gen dan, min study a na bawl a, a zatte uh laigelh dan, tangpi chih khong, zuih di tampi a na kigelh khia. Paite hi, kei style chih mawk lou in kha, khat a Paite nih in zuih sawm leng chih, as panelist a non guan zenzen ziak un kha, appeal kon bawl di, ka kipak e. Ka kipak huai a, i hun uh kha, tua discussion di chih pen kha, i hun uh i et leh, tua leh minute kua kipel ta. Hia, Pi Tute khut a hun ka pe khe nawn di ua, discussion pen kha den chiah Pu Thangzamang in a hon lak khit a, discussion hong om nawn hi ven maw. Huai a tua a masa pen toh gawm in a lawmpi in pai leh a hoih di. Tuin Pi Tute khut a hun ka pe khia. Tuin, i seminar nihna ding zang ding in Pu N Thangzamang i sam hi ahi. Seminar paper masa, Paite Laipau policy toh kizui in, heutute deihsakna dang in Paite pau leh laigelh dan kikupkhawmna nei ding in i kisa a, na vek un chibai ka hon buk ahi. Kinaupang bawlna dan in hon ngai kei un la, thuvualching vual nga na na gelh din ka hon ngen ahi. Na lehkha puan uh. Na lehkha puan uh. Ana, i gelh dan kibang lou thei hi maw. Maw le, i gelh dan kibang lou thei hi. Kinoh lolou in hun i zang ding uh chih khatna a gelh ni le. Kinoh lolou in hun i zang ding uh. Kinoh lolou in hun i zang ding uh. A nihna ah, khohun, khohun a hoih louh toh ka pawt khedah mai ding. Khohun a hoih louh toh ka pawt khedah mai ding. Innkuan kikhopna ka nei uh. A thumna. Innkuan kikhopna ka nei uh. A lina ah, amah an ne ding a pai ahi. Amah an ne ding a pai ahi. A ngana leh a tawpna ding in, huan sung a na sep uh bang na ahia. Huan sung a na sep uh bang na ahia. Hiai teng ahi. Bangchin i gelh a, chih kha den chiangin i en khe di aw. Paite Laipau toh kisai, heutu masate'n mah ana patsa uh. Lam tuamtuam a zun tou zel a, kisinsaknate leh orientation bangzah vei hiam i nei nung uh, tuni lian zaw deuh a uapna ni, uapna hun, kikupkhawmna hun nei ding a i kisakna uah, a masa pen pen in a hiai bang hun hon pia, hiai bang manpha taka damna hon pia, hun lemtang hon bawlsaktu i biak Pathian tungah kipahthu i gen ahi. A nihna ah, laipau toh kisai kikum khawm ding a kisa a hong kalsuan pawl tuamtuam apan heutu makai hihna nei, zahtakhuai taktakte na mel uh ka hon muh in a, kithalawpna thupitak toh tha na hon guan ua, nou hi Paite minamte laka suanhuai ka hi chih lungsim toh a om din ka hon ngen ahi. Bangziak ahia i chih leh, muanna in a hon kichial kei a, a hong tel theiloute i nelhsiahna thu hi kei. Hileh leng, amau a lunglutna neite mah chial ni chi a hon kidawp a, response form hon kingen a, huai hon pete na hihman un a, nou hi zahtakna lianpi hon kipe ut in na tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Huai banah, hiai bang hun resource person hih theihna ding a deihsakna hon pia ka seppih PLS makaite tungah leng kipahthu ka gen nawn ahi. PLS malakna Paite mite laigelh dan ding, pau leh laigelh dan guideline kibawlte, sinlai naupangte i sinsak ua, hiai laibute pansan kikum khawm ding a hong kisa i hi. Ahihleh, ei minamte, insak inkhang kingaina, tanau laina kingaina mite i ve, kikawm mite i ve. Ahihleh, hiai a kha, an khing, an khing toh, an khing a khol zoh chiang a tuibuk va khol zel. Hiai kha a kal a gitphei koih kei leh, an khing toh tuibuk kia khol hi ve. A, kou minamte zaw, maw, ka kiangvan zou a, an khing tuibuk kikholte ka hi uh kichi ve. Ahihleh hiai kha double word hong pai kha in chin, an khing kia maw khol, tuibuk kia maw khol hilou. An khing tuibuk compound word a hong chinna ding a, a kal a gitphei koih. Maw le? Huai kha a dang omlou in chin. Maw le? Kha kichi a, kha, English in gen leh, soul, spirit, chihte, maw le? Ahihkeileh, adverb kammal a ngaihtuah hileh, non-demonstrative adverb of manner ahi. Huai zoh chiah quality leh hi ahi. Hiai kha a kizatna huai chu English in gen leh, it so happened or accidentally. Oh, maw, kha, ka pai kha, ka kisui kha, chihte khong. Maw le, huaite ahi a, ahihleh huaite kha bangchin i gelh ua. Kap kha, kimu kha, kiat kha, suakta sak kha, ahihkeileh, kinungheisan kha, bangchin i gelh ua. Verb a kiat, verb i ve. Huaite i gelh khawm chiangin kha kichi bang hi ahi a. Ahihkeileh, adjective bang a meh kha, chih khong. Maw, ol kha, ol kha in ka pai di, su kha, chihte khong, bangchin i gelh a chih khong maw le. Huai dan hi ahi a, developing stage a om hi lam phawk in a, ngaihtuah mel hoihtak nei in a i kisa ding uh ahi, chih hi ka zohna ahi a, ka kipak. Na vek ua tung a ka kipak ahi. Hiai bang hun non ngaihsak siausiau ziak un a ka kipak pen mah ahi. Heutupa arsa hong kimansak henla, hun honna khat a hon nei dia. Mipi in a huchi'n a i dot nop, i gen nop, i kup nopte maw, hileh hoih di. Hong ding masa henla, hun minute 1 chauh piak ahi, huai zoh chiah ama thu, dakar 1 leh minute 40 vel. Asarte'n hiai hong la unla, dot nop neite kha a munmun a piak chetchet ding a. Hiai laimal common writing system kichi hi, pau tuamtuam i gente, ei sung mah hi thou. I gelhna a hong buai zawkna hi, eimah hun chiat a a bawl dek kisak vek mawk ziak ahi a. A AW B CH in a gelh theih louh a nei kei a, a policy ah hiai san a gelh dan tuamtuam leh ngaih dan tuamtuam a kal a i zep tou nilouh ziak ua hiai buai hi chih common writing system i neih theihlouhna hi. Huaiziakin ka ngaihtuah a, gindan kibang hileh leng gen tuamtuam nei a om a. Sappau ah leng beer chih khong bang leng gen tampi a nei a, huan ah Bible zilte khat in a gen khat, Hebrew pau laimal thumal khat in a leng, tua heutute'n chih dan bang hileh tuh kammal a chi ding a, huai pen kha thumal khat ahi a, thumal khat in a lehna tampi nei ahi chih a om ziak in a. Tua ka sung gen kha thil dik mahmah hi a. Ahi a, i nam khat i hi a, nam in, nam pum na, nam khat i hih nung a nam khat in kha hiai zui di chih dan deuh hon bawl khia ua. I zuih theih diamdiam leh huai kha chidam ahi a. Tua chin e, kou kon puak ziak ua tua ki dawm hi thalou in chin, 1982-83 lam a ten ana hi uh, huai policy kiguang pen maw ahi a. I nidang dan leh kon gen zual bang in a, pau vial pung tiloi kal dan i ke, Pathian tiloi kal dan in a, pai English khong i ke, foreign words khong bang i pai te nai sini maw, pai te kam gelh a kigelh ngam hit leh chu issue leng kinei lou di hi. Etsene August a gelhna, AW, ga, AST maw, August. Hileh tu chang bang a foreign word himhim kha amau a gelhsak sawm ta, i gelhsak sawm chiang a A AW B CH a, i laimal 24 zatten kha kigelh kizang khalou tampi pai tupa hong om maw ahi a. Hileh chih bang in a, hiai policy khat tua kou kon guan zual hiam, kuate hiam lunglut chiang guan zual hiam base dan a ngaihtuahna heutuahna nei i om lai leh huai pen kha ngaihtuah hial kha maithei, huai pek a thil pen kha i chi pai toutou hi a. Huchilou a, ngaihtuahna, group khat, group nih, group thum om chih dan ki ngaihtuah, huai policy khat a kiguang pen kha i pom siausiau kha pen kha i chidam mah sawn theih nang hi zaw in. Tutan a gelh dan system neilou kisak lai leh, leh kha gelh tawm mahmah lai ki maithei. Thei tu ka zong ni. Borrowed words chih khong maw, nam changkangte'n a ngai poimoh mahmah ua. Example din kum 20 khong pel ta in a, Indian language, Indian English language dan in brunch a chi ua. Huai pen kha breakfast plus lunch together kha brunch a chi ua. Thu leh la bangmah omlou in a brunch a chih ua leh chu, it is understood that it is breakfast and lunch. Huchi dan a ei leng pau hausa ding, changkang ding, developing a kipat develop i hi uh ta leh chu, mi pau leng la zokzok dia ei pau dan a ngaihtuah lel lehang. I puan nam puante leng ei puan ahi, huaite a hilou, huai gamdangte a hilou chilou in a. Hichi'n develop ziahziah in la ziahziah lehang ei kha a hausa i hi mai dia. I chin om ten tun lou leh maw. Huchi dan in a ken ka humble opinion i chi dia, kingainiam pen a ka ngaihtuah dan kon gen ahi. Thank you. Ei mite'n a laigelh di dan kichian tak i nei a, A AW B CH Z tan laimal hoih tak i nei a, tua i laimalte'n kha i pau gelh khiak zoh louh neilou ahi. Huai ban a laigelhtu tampi nei a, kei ban chu laigelh kha ngeilou ka hi a, hileh leng mi laigelh dan bang chia chia na en en ka hi a, a diak in a i Bible te bang leng ka en tam sim thou a. Kum masa lam deuh a Bible lianpi hong kigelh bang ka na et chiang a, vowel dawhbul a ding, ahihkeileh consonant poimoh louhna mun a kibehlap chih khong bang hong om in chin, hiai chu laigelh dan dik hi kei e, chi dan ka hi. Tu malam deuh in a Bible nunung pen hong suak khia, Psalm number 1-na ka va en pah a, mikhialte lampi a leng ding lou a, chih ka va en a, ding kichi a ei chih hong kibehlap leh ka laibu lei thadah zou hial ei, leilou a kik top ka hi. I laimalte i A AW B CH tu Z 24 chih pen kizang ahi. Kuapeuhmah in ken leng ka zang a. Hileh foreign word a hong lut chiang in a, huaite gelh khakna di'n a, Roman script kizang mah ahih chiangin a pumin i zang dia, tunung chiang a Canadian learning hong pai tou deuhdeuh a, foreign word khong hong pai ahih chiangin a, huaite gelh theihna din amau a i copy theihna din, amau, amau zatte kha zat theihna din, a vekin a 26 in Roman script zang ni chih thu ahi. A AW B CH khen khiakna hilou hi. Chih hi kei na na theih dan ahi a. Moreh a sang a 84 in kei leng ka va tel a. A kigengen a, tun gentehna din a, kei tu, kei tu papa bang a nih a neu pen, a neu pen tung a, a nihna second last bangin kha, sappau ngen a na houpih chin. I maw, boy, na pau di dan kha, "Our Father in Heaven" chih di ahi ka chih chiang a, "Hilou ahi pu, kou Our Father" chi ka hih uh chi. Huaiziak a foreign word a hong lut chiangin a, huaite gelh khakna din, a spelling leh gentehna din a, S O S O, S I S I, i ti a ti chihte hi tuanlou in a, amau a accommodate theihna din, behlap ni chih thu ahi chih kei understanding dan hi, Pu Chairman. Kei min, H. Lianchinthang, Ngathal a om ka hi. A masapen in a, zahtakhuai pu heutupa hon dawnna kha kei, ken kon kum phasa nawn pah ding a, hehpihtakin Alphabet 26, tuni mahmah in a subei ta un, chi ahi. Huai banah Paite pau leh gelh dan toh kisai a ngaihdan diklou i neih gige uh kha, a gen i theih nak leh hun a ka, i zang tawmtawm ding a, tu leh i gen kha zek khin a, ei pau ding a i lak lut leh pau hausa hi, hiai kha mihaite ngaihtuahna hi. Chairman hiam, secretary hiam, hun kemtu khat peuhpeuh in a, hon dinsak hen a chih sekte. Min, solo di, lasa di, a piak chiang huai solo di a sap chiangin a, Miss Chingnu in hiai la hong saksak hen a chihte. Huaite chin nawnlou dia hi. Huai a sa, ama proposal ana om khin bang a, a min kipe ta hi ziakin, huai lasa dingin ka pia hi. Hun ka pia hi, hun i pia uh ahi, i chih dia hi. Ken chu English alphabet khong zui ta mai lehang, i naute, i tate uh, ei pau a kizilsak nawnlou, a o b kizilsak lou chiang a, English alphabet kizilsak hang la, huai 26 te leh hoihtakin zui le, foreign word, ei a dia i lak chiang a duplicate tak a i lak uh kha ka deih kei a. Radio leng, radio chi lou, radio chi chatchat chi khop in a, ei pau di la lehang. Ken chu duplicate tak a mi pau i lakte lou ka hi. Ei pau mah, i pu i pa kipanna i na neihsa ei pau mah kizang tintel leh, huai kha ka deihdan ahi a. Hiai huai lam a ka omnate pau ka zat khak mah hi. Hiai a Lusei pau, a Hmar pau, a Thadou pau hiam leng, va mix se lou a, ei pau om leh, a omloute tu del lam a, unaupa khat in a gen mah bangin, i phuahtawm thei ahi. Ka chi a, huai a ei pau mah kembit ni chih ka thupi ahi. Kipak e. Ei pau kembitna dia kha tuni a program nei hi uh. Laigelh toh kisai in a, lai ana gelh kha hetlou, article leh gelh khalou hi napi a, laigelh muh chiang a, hiai zang uh, huai zang uh chi a, phunphun tampite kha lai ana gelh lou ziak uh, ana sim tawm ziak uh ahi chih kei na muhna dan khatna hi a. Huan a, heutute panlak dan huai a, sang khat za kua a kipan in a, sawtpi a kipan dia lam i lei mu a, tua a koih in hong kigelh, hong kigelh a, tuate sim in a, i laibu a kisuahsate nakpi in sim le, i phunna tampite huai in hon dawng zang khai dia, phun ngam huai hetlou dia hi chih ka muhdan ahi nawn a. Ka min kha Zimmunsuang ahi a, Dorcas Veng apan ka hi, chih kon gen ding. Lai kha, Thaikawi lelpi khong a kha, ka na gelh zezeu zel a, kei leng buai in ka na buai thei a. Editor pa kiang in a hon na bawl diksak zel in a, diklou om khak leh chih khong in a ka na pang khat zel a. Huai a i dungzui in a, ka buaina mahmah nih om a. Huai kha bang, huaite bangbang ahia i chih leh, double vowel, maw, double vowel tungtang ahi a. Huai pen kha, double vowel i zat chiang a ngai, a deih hetlou khenkhat om in, a deih, zat poimoh khenkhat om in, huai kha zat ding mah ahi a, ahihkeileh zat lou ding chih ahi a khatna. A nihna kha, hiai a, i laibu a, page 15-na kha, hichi a amah ding ahi, chia. D I N, D E N, zaw kha H hong kikoih a. Huai kha, koih ding mah ahia, kile a, et san nei hia, bang ziak a hong kikoih a, chih kha ka thei nuam a. Ding, chia, gen sese ding a diam. Chih kha ka buai mahmah, huai kha hon hilhchian thei leu chin chih kha, ka hon ngen di, kipak e. Ding kichi ei pau ah leng, ding kichi toh hong om thei manin a. Introductory dan in a, H behlap ding a. Khanglam te mai le zang uh. Huai toh chia i lehkhabu ah leng a kizang. Introduction bawlna heutupa John Kiangaihte'n a hon gelhna kha i pulakna en leu chin i sin laibu ah. Huai in a hon zou mahmah, taklang a hon chi a. H hon belh a. Huai kha glottal stop dan a H hong ging ahi a. Ding kichi pen a H behlap in a. Ding kichi pen single E zang in. Huchi'n a khen sin le bang a chi dia. Chih ziak a huai bang a kizang hi ahi. Thei siam di maw. Ken le ding ahih chiangin a H ka behlap a. Huan a, I, ding chih bang le hong pai ding, hong hoh ding, va pai nawn ding chih khong ahih chiang a I double in ka na zang a. Hi le le. A double a thil i zat le kha, a pek bang tam pai mahmah. Huai kha zong zat chi hilou ahi. I, sapau a I pen kha i zat chiang a capital letter zat di hia, ahihkeileh small letter chih kha. Keileh hun paisa khong a khenchia capital zang sek, khenchia small khong zang sek. Huai hi ka buai mahmahna khat ahi a. I capital pen kha personal pronoun a I sapte'n a zat man ua. Ei Paitete'n capital I va zat di hi zenzen lou ahi. Bible a ding, DINGH, a hon koih uleh, kei tuh kipak dan ka hi. Ka na kipak gusim mahmah, bang ziak a ka ne chih leh. Ding, ding toh ding hong kikhen khe kei. Ei si koih chia ding hin. Huai tak chia ding pen kha, DING ding hia, DIING ding chih kha koih pen a hia. Hiai pen kha decision lak ngai. Ka ngaihtuah. Lehkha kigelhte hong i sim chiang a, i et chiangin a, C chauh leh CH a kizang kop kha bang a, khenkhat in zang, ahihkeileh khenkhat in C chauh zang, khenkhat in CH a zang pawl a om a. Hiai pen kha PLS in a koi pen prefer zaw hia. C na zat leleng kipom dia, CH na zat leleng kipom dia i chih. I guideline i chi zen, ahihkeileh policy a om sa pen huai kizui ahi. Tuin a, i hun khangna dingin a, PLS President a i neih lellel a zahtak huai Pu Lalthanglun Guite i sam a, a zohna tan aman hon la suak ding ahi. Paite pau siam ta na gelh theihna dingin a hiai formula sagihte zui in, chin huai kha i na i tawi dan gelh ka hi. A sarte na nawm di ua. Huai ziakin tuni a kipahna tengteng Pathian ziak ahi, Toupa min in phat ahi, Pu Singniang hun ka pia hi. Aman chih dandan i om di uh. Hon gen masa dia, huai zoh chiah a closing di kon lem a chih dandan. Ka gen halo ka gen, zingsang Pathian dia hia, thohlawm i lat chiang ka la di chi nak a, ei pau zang ta leh, pe khia chi leh hoihlou diam chi ngaihdan khat ka nei a. Kua tu khelkhel lou, ei tu mah zang ta leh hoihlou di hiam. I ding chiat di mah Toupa thumna kon gen, a masa in kon gen di. Ka Pa uh, van a om, na min kizahtak hen, na gam hong tung hen, na deihlam van a kihih bangin, lei ah leng kihih hen, niteng ka nek khop a non pia in, ka tung ua khialte ka ngaihdam bang un, nang leng ka khelhna uh hon ngaidam in, khemna hon pilut ken la, gilou lak a hon huzaw in, gam leh silbawl theihna leh, thupina tangtawn a na ngai ziakin, Amen.